ມາແຕ່ປ່າແຕ່ພູ ເປັນຫຍັງຄືຢາກໄປຍ່າງປ່າອີກລະ? ມັນຄົນລະວິວກັນຈ້າຄຸນພີ່. ເຮົາຈະມາຕຽມເຄື່ອງອາຫານການກິນ ແລະ ຕອນເຊົ້ານີ້ແມ່ນຕື່ນ 3 ໂມງເຄິ່ງເພື່ອຕຽມຕົວ. ອອກຈາກຫ້ອງໄປປະມານ 4 ໂມງ 15 ນາທີ ເພື່ອຈະນັດພົບໝູ່ທີ່ເຊເວັ່ນວັດໄຕ ແລະ ມາກິນຕົ້ມໝີ່ຖ້າໝູ່ກັນເລີຍຈ້າ. ອີກແປັບໆໝູ່ກໍມາຮອດ, ແຕ່ໝູ່ຈະເກີນໂມງນິດໜຶ່ງ. ຕອນນີ້ 5 ໂມງ 25 ນາທີ, ເຮົາອອກຈາກເຊເວັ່ນມາຮອດ Well Coffee ຢູ່ຕີນພູ. ໝູ່ບາງກຸ່ມຈະມາຖ້າຢູ່ຕີນພູ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍອອກເດີນທາງປະມານ 6 ໂມງຕົງ, ໄປກັນຕໍ່ເລີຍ. ກຸ່ມຂອງພວກເຮົາຈະມີປະມານ 19 ຄົນ, ທັງຄົນທີ່ຮູ້ຈັກ ແລະ ຄົນທີ່ບໍ່ຮູ້ຈັກ ທີ່ນັດໆກັນມາເປັນກຸ່ມດຽວກັນ. ໃຜທີ່ບໍ່ເຄີຍປີນພູ ແນະນຳໃຫ້ໄປຊ້ອມກ່ອນ, ເພາະວ່າຄົນທີ່ບໍ່ເຄີຍປີນ ມັນຈະຍາກພໍສົມຄວນນະ. ຕາມປ່າອາດຈະບໍ່ຕຶບຫຼາຍ, ແຕ່ມັນຈະເປັນທາງຊັນ ແລະ ຫີນສູງໃນບາງຈຸດ. ຕອນນີ້ໃກ້ຈະຮອດຈອມພູໃນເວລາປະມານ 7 ໂມງ 29 ນາທີ ແລະ ເຮົາຈະໄປກັນຕໍ່ເລື້ອຍໆ. ມີທັງບັນໄດທີ່ໃສ່ປີນຂຶ້ນກ້ອນຫີນສູງ. ໄດ້ຍິນສຽງຄ້ອງ ແປວ່າເຮົາໃກ້ຈະເຖິງເປົ້າໝາຍແລ້ວ. ໝູ່ຂ້ອຍໂຄດເກັ່ງເລີຍ, ບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນພູ ແຕ່ສາມາດມາໄດ້ເສີຍເລີຍ, ເກັ່ງມາກ. ແລະ ໃນທີ່ສຸດເຮົາກໍມາຮອດຈຸດຕີຄ້ອງ ແລະ ໄຫວ້ພະ. ຈຸດນີ້ຈະຢູ່ຕີນພູ, ບ່ອນທີ່ຈະຂຶ້ນໄປຈອມພູ, ບ່ອນກ້ອນຫີນໃຫຍ່ໆນີ້ເລີຍ. ສາມາດມາໄຫວ້ຂໍພອນ ແລະ ຕີຄ້ອງ ແລະ ໄປຕໍ່ໄດ້ເລີຍຈ້າ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດຈອມພູຈຸດຊົມວິວແລ້ວ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຄຸ້ມມາກ ທີ່ເມື່ອຍຂຶ້ນມາ. ຮອດຈອມພູ 7 ໂມງ 50 ນາທີ. ພໍຮອດເຮົາກໍພາກັນນັ່ງພັກຜ່ອນ, ກິນຂະໜົມ, ກິນນ້ຳ, ກິນສົ້ມ, ກິນຕ່າງໆ ແລ້ວກໍຖ່າຍຮູບເລີຍອັນດັບແລກ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າວິວກິນສົ້ມໂຄດຈະແພງ, ແພງທາງໃຈ, ຄືແບບ Oh my god ວິວດີມາກ. ພໍກິນແລ້ວ, ຖ່າຍຮູບແລ້ວ, ກໍຈະເຖິງເວລາເດີນທາງກັບໄດ້ເລີຍ. ຕອນກັບກໍຈະໄວແດ່ ເພາະວ່າເຮົາຈະລົງໄປເລື້ອຍໆ, ບໍ່ເມື່ອຍຫຼາຍ, ບໍ່ຫອບຫຼາຍ, ເພາະເຮົາມາແຕ່ເຊົ້າໆ ກໍເລີຍອາກາດບໍ່ຮ້ອນຫຼາຍ. ມັນຈະມີໝູ່ຢູ່ຄົນໜຶ່ງທີ່ດື້ຈົນເກືອບເປັນເຫດເຈັບໂຕໄປໜຶ່ງຄົນ. ຄລິບນີ້ໄດ້ຈົບແລ້ວ, ທຣິບຕໍ່ໄປໄປໃສດີ? ກັບຮອດບ່ອນຈອດລົດປະມານ 10 ໂມງ 18 ນາທີ. ຂອບໃຈເດີ້ທີ່ເບິ່ງມາຮອດຈຸດນີ້. ບາຍ.